Tabea, guys. Tabea, tabea, tabea. Dua, The Bucin. Iya, ngana jo, Bray. Jangan kita, Bray. Ngana jo. Ngana jo, ngana jo. Ngana. Ngana jo. Oh, tentu aja dah. Oke. Kali ini torang ada kedatangan tamu, Bray. Coba ngana kasih kenal dulu, Bray, pa torang. Tunggu, sebelum torang jelas, torang memperkenalkan tong pe bintang tamu, apa yang torang mo bahas dulu? Karena kan netizen itu butuh yang namanya itu adalah kepastian, ya kan? Makanya di saat ini mari kita mencari judulnya. Jadi kita akan membahas tentang, kan sekarang, situasi sekarang lagi work from home toh, apalagi juga di dunia perkuliahan yang kita sudah lalui, ya. Yang kita sudah lalui, otomatis kan sudah menganut sistem kuliah di rumah. Siap. Iya, dan iya, betul sekali. Belajar online, kang? Ya, belajar online. Tapi masalahnya adalah ini menuai pro dan kontra, apalagi para mahasiswa itu sering mengeluh dengan sistem seperti ini. Mari kita cari tahu. Depe pro banyak yang suka nyanda kuliah, no? Dia. Iya, tapi masalahnya depe tugas semakin lebih banyak, kata. Ah, semakin mau perdalami ini pembahasan, semakin menarik. Makanya torang merekrut, mencari, dan memilih. Iya. Dan biasanya memang banyak yang terpilih tapi sedikit yang diutus. Iya, makanya kami memilih orang-orang yang sangat-sangat berkredibel dalam hal ini, ya. Terpercaya. Iya, dan dia juga adalah seorang YouTuber. Iya. Oh, YouTuber. Oh, YouTuber juga dong. Mantap. Iya. Oh. Mantan sih lebih tepatnya. Oh, mantan. Nah, tuh masih aktif tuh. Tadi ntau depe subscriber berapa, nanti kita tanya ulang pa dia. Inilah dia, Putri Ayuni Puspita Sari, atau biasa torang panggil Ayuni. Oh, Ayuni depe panggilan. Mana basuara dang? Basuara, basuara, basuara. Kita ngomong tentang tadi. Tantan tertawa kata. Alay-alay dahsyat ngana, hihi. Ayuni, mungkin boleh to mau kasih kenalkan tu diri, karena torang tadi cuma kasih perkenalan singkat. Jadi perkenalkan jo nama, tinggal di mana, jurusan apa sekarang, semester berapa, hobi apa, makanan favorit. Bray, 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 Bray. Dia bukan mo lamaran kerja dang to. Ngana mo tanya-tanya sampai bagitu. Atau ada pengalaman yang lain dan pendidikan terakhir apa? Jawab, Bray. Bukang lamaran kerja dang dia, kok ngana mo tanya-tanya sampai akar-akar. Oh, siap. Oke. Oke, boleh dijawab mungkin, Ayuni. Jawab jo, Ayuni, silakan, monggo. Jadi, kita pe nama Putri Ayuni Puspita Sari. Berapa tu kete? Hah? Apa lagi kete? Nama? Lebar badan, lebar badan, lebar badan. Bilang tadi. Kuliah di mana? Kuliah di Universitas Sam Ratulangi. Sama, sama, Bray, sama. Cheers dulu. Anak Unsrat, anak Unsrat. Jadi pe efek tepuk tangan, e. Efek tepuk tangan. Eh, goblok, ini kan podcast, podcast. Oh, iya kan. Nggak ada efek-efek. Itu orang jalan. Lanjut. Yeay. Yeay. Fakultas Pertanian. Fakultas Pertanian. Ya. Hobi bakobong. Teknologi pangan. Bakobong kata dia. Bakobong, bakobong dengan gadget. Ketahanan pangan. Prodi ketahanan pangan. Ke teknologi. Teknologi pangan. Teknologi. Oh, teknologi pangan. Jadi dorang nanti akan mau biking makanan-makanan semu, makanan-makanan online, ya kan? Iya, dorang, dorang yang akan bikin. Jadi dorang yang meneliti ngoni pe makanan-makanan. Oh, siap. Oh, iya, begitu dang. Kalau BPOM dang apa? Iya, sering BPOM. BPOM toh? Nah, iya betul loh. Betul loh kita kira. Iya, betul, betul. Cuma tahu, karena kau cuma tahu apa, pemerintahan, politik. Itu kau kasih keluar, kau nga pe ilmu, kau kasih buka dan nga pe wawasan luas tuh kau bilang. Eh, tapi kita kata tuh minimalis ngana pe otak itu. Ya, maaf, maaf, maaf. Tapi Anda itu jago dalam ilmu kebucinan ya, maaf. Iya, iya kan. Tapi nama panggilan juga bucin. Lanjut, Yun. Apa lagi, Ayuni? Ayuni, YouTuber, subscriber so berapa? Aduh, kita so nda aktif sih. Subscriber tuh so berapa? 1000. Wow. 1000, 1000. Wow. Cuma bayangkan kalau 1000 orang terkumpul di satu tampa atau di kelas kuliah juga. Itu banyak, Om. Iyo, banyak sih, banyak, jadi banyak. Banyak itu. Banyak di Banyak deng akun bot. Sorry. Banyak, banyak Aduh. Itu akun itu kalau kumpul satu kelas itu ada yang kembar, Iya, kembar no. lima, kembar 10. Nggak, deng Ayu ni pe keluarga-keluarga. Atau cuma de pe mama papa. Mama papa. De pe mama papa, de pe, iyo, papa pe selingkuhan. Eh, hey, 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 offside, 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 Iyo, iyo. offside. Eh, capat jo dang, torang Aduh, langsung, aduh, pembahasan jo dang. Langsung, oke, oke, jadi langsung to the point. Ayu ni kuliah di Unsrat, ambil pertanian, so semester 2. Semester 2, ha. YouTube juga ya, sebenarnya 1000 subscriber. Ya guys, lupa ngoni like dulu torang pe video, share and subscribe deng Ayu ni pe konten leh. Oke, terima kasih guys. Thank you. Selamat malam. Eh, enggak dong. Enggak dong. Hah? So kelar dang. Goblok. Jelaskan, tanya dong. Hah? Tanya dong. Nah, Ayu ni. Pucek, pucek. Ayu ni. Halo. Ya, ya, ya. Torang pe umur, Ayu ni umur berapa sekarang? Umur 18. Kelahiran tahun berapa? 2002. Oh. Oke, sekarang begini. Eh, jang bahas umur ya, Bray. Bray, tolong jang bahas umur. Oke, sekarang begini. Jauh, jauh banget, sumpah. Tolong diam dulu. Oke, Ayu ni. Dapa dengar? Siapa? Iya, oke, sekarang Om mau tanya pa Ayu ni. Jadi, Jadi om. Jauh sekali dari umur, kasiang. Jadi Om mau tanya. Bangsat. Hey, dia panggil kak dong tuh. Sekarang Ayu ni di masa pandemi ini, Dia panggil kak dong tuh. Bagaimana aktivitas, hey. perkuliahan online? Duh, bangsat. Sebenarnya kalau kuliah online sih Belum. Oh, belum. Jadi mungkin kan adanya ni COVID-19 ini, torang kan suruh kuliah di rumah atau kuliah online. Jadi banyak pro dan kontra sama yang Kak dia bilang tadi. Eh, sama yang Om dia bilang tadi. Om, jangan lupa. Sumpah kita malu. Bedanya dengan kuliah offline, kalau mungkin ya online ini de pe tugas itu lebih banyak dang begitu daripada kuliah offline. Deng torang ini pas kuliah online dang mungkin jadi kurang bagimana ya, kurang mangarti dang begitu. Karena mungkin nyanda seaktif sama dengan waktu kuliah offline. Mungkin de pe waktu dang kayak lebih banyak dang begitu daripada kuliah offline. Jadi torang pas kuliah online ini berasa ih torang lebih teliti bajawab dang begitu. Offline yang memang baku dusu kong lengkali ada kan ada dosen yang lengkali kase ujian dang yang teknologi lagi toh, jadi 15 detik terus jawab begitu. Buset. Jadi torang jadi kayak nyanda, ih apa de pe soal ini so langsung jawab spekul jo begitu. Jadi ada lagi dosen dang begitu. Oh, ada juga ya. Jadi mar pas, jadi pas online setiap pas dapat ujian, aduh kita rasa kita boleh teliti sekali babaca bae-bae begitu dang. Karena de pe waktu mungkin lebih banyak dang begitu. Selain mahasiswa, kita juga nggak bisa, torang nggak bisa dang mau kase samaratakan dorang pe status ekonomi atau status sosial. Karena nggak semua sama. Memang kan sekarang kuota pe harga murah-murah, ada 1 gigabyte cuma 20.000, bahkan ada yang 15.000. Mar status ekonomi seseorang, apalagi seorang anak yang belum ada pendapatan toh, itu nggak bisa torang mau samaratakan. Bagimana, Bray? Betul sekali. Mar cuman kita fokus di satu hal ya. Ayu ni bilang kan apa, mau ujian kan so ujian online toh. Sebenarnya itu bagus karena so nda ada yang baspik. Itu lagi sih, itu lagi sih yang karena kalau misalnya dari de pe aplikasi torang harus mulai dari awal begitu. Jadi Deh atas. torang musti, jadi itu no. Cuma intinya waktu, jadi torang de pe waktu yang selain de pe waktu banyak, jadi torang lagi boleh teliti bae-bae dang begitu. Bedanya aduh kalau offline aduh Iya memang sih. baku dusu sekali sih itu. Iya. Ini sumber terpercaya. Depe nama ini tirto.id, jelas toh? Oh. Canda. Iya, iya. Boleh juga kamu ya ulekan cabe mas-mas, boleh juga, iya. Bukan cabe mas-mas. Ya ampun, pantat panci, diam jo. Bedak banci. Oke. Jadi dari berita yang diangkat oleh Tirto ini, ini ade Widad ini depe psikis mungkin so taganggu lantaran dia ada bilang pa depe kaka, dia suka panik deng marah-marah karna, dia nyanda mangarti dang. Kong dia nintau mau tanya pa sapa, tanya depe kaka atau depe orang tua, mungkin dorang so lupa. Toh? Jadi kalo menurut kita sih, Kak, tetap peran orang tua sih itu paling penting, karna orang tua kan pasti harus memberikan suasana for depe anak-anak, suasana yang ternyaman supaya dia bisa belajar begitu. Kalo misalnya dia memang kurang paham tentang depe materi atau apa, boleh konsultasi dengan depe guru, sama dengan torang. Kalo torang kurang mengerti tentang depe soal atau apa, boleh langsung konsultasi pa depe guru dang begitu. Karna memang pas belajar online, kuliah online, sekolah online, pokoknya online-online ini, dia memang kebanyakan memang siswa-siswa, mahasiswa itu jadi, "Doh, sudah jo, so malas kita begini begini begini." Jadi torang itu, jadi katu sebenarnya yang paling berperan penting itu sebenarnya orang tua yang musti selalu, ade, ade lagi kata. Pokoknya ade, kan kita kalo apa ja pangge ade toh. Oh, ade. Ade kaka dang. Oh, ade kaka dang. Iya, ade kaka, Gen. Ade kaka dang. Status, status ade kaka. Hai. Jadi bilang, "Ade, ada tugas atau apa?" Kong bilang, "Kalo nda mangarti boleh langsung batanya jo atau bagimana." Kalopun memang orang tua masih paham atau apa, boleh sharing dang bagitu supaya katu dang biar situasi bagini kan katu mempererat dang ini keluarga-keluarga mungkin kan ini membuat torang beristirahat, memang beristirahat toh karna pandemi COVID-19 ini. Jadi memang semua orang itu harus istirahat memang di rumah. Iya, Anda dengan keluarga Anda enak istirahat. Itu kang-kang ojol mau istirahat gimana? Makan susah. Iya, tau. Ceritanya? Iya tau, tetap kan pulang. Depe, kalo misalkan depe anak sama deng tadi Ayuni tadi bilang, konsul jo deng depe guru. Kong kalo depe kuota dang cuma manumpang deng wifi orang laeng, bagimana, kasiang? Nda ada kuota. Biar ekonomi. Tetap dia bisa dang mau konsultasi. Masa kong nda bisa konsultasi? Pasti kalo dia nda, ada yang dia mengerti itu pasti, walaupun dia cuma ba wifi atau apa kan pasti yang depe, yang dia tujuan dari dia ba wifi itu kan pasti karna dia nda mengerti dang. Jadi dia batanya no pa depe guru atau pa depe dosen. Oh, depe inti, depe inti Om Tarek ini berusaha kan? Berusaha kan? Sih, tetap usaha sih. Deng tambale support dari orang tua, toh? Support dang yang paling penting sih itu. Paling penting karna kalo nda ada support, kalo nda ada support dari orang tua, suasana keluarga bagus dang for dia belajar. Kalo misalnya nda ada support dari orang tua, mungkin torang, aduh. Bray, Bray, Bray. Kita izin ne. Malas deh kita begitu. Kita boleh mau pi WC, cuma ngoni dua no yang ja bacarita, kita mau izin pi WC jo dulu no. Oh, pake botol jo kwa. Aduh, izin no. Rupa ngoni jo dang tu yang presenter, kita yang tu bintang tamu, bagimana? Iya, iya dang bacarita jo dang. Kan nyanda kan kita sebentar bacarita ini. Iya, rupa kalian itu rupa kasihlah kesempatan buat Ayuni untuk menjelaskan. Kamunya kayak cewek posesif aja. Oh, kamu kok gini gini gini. Nyanda, kita laki-laki agresif. Oh. Oh, oke. Di sini kan torang berdiskusi juga. Selagi torang mendengarkan pendapat, torang berdiskusi. Pak, gini ya, Pak. Pak, gini loh. Ya. Ini antara om-om sama kemenakan. Tolong dong ngobrolnya, hubungannya antara om-om sama kemenakan, bukan hubungan antara Iyo, sorry dang, Opa. Sorry dang, Opa. Lanjut dang. Bukang, bukang Opa, engkong, Sorry. Engkong. Apa dang? Engkong. Engkong. Lanjut jo dang. Lanjut, Yun, lanjut, Yun. Sudah sih itu Oh, sudah. tadi. Peran orang tua dang. Peran orang tua itu penting. Paling peran. Dengar, Bray. Karna kalo misalnya orang tua nda support pa torang, jadi mungkin torang kayak, "Ya udah, malas lagi, sudah jo," begitu dang. Deng mungkin Tunggu, Yun, Kak potong ne. Kalo ngana bilang selama ini support orang tua, pertanyaannya sekarang, orang tua ja support pa ngana selama kuliah ini, apalagi pandemik ini, apa? Dong ja support bagimana? Pasti tetap karna ta pe mama, ta pe mama sih. Iyo sih, ta pe mama deng ta pe papa. Kalo papa sih nda terlalu banyak, cuma mama kayak bilang, "Ade, kuliah bae-bae pokoknya, kong usahakan musti dapa bagini, belajar bae-bae." Jadi itu kayak tertanam terus dang pa ta pe otak dang begitu. Jadi setiap kalo ada apa, aduh, langsung bagini, langsung tainga dang begitu, langsung. Bagus. Jadi biking tersupport pa kita dang kayak, "Aduh, kita musti biking no ini." Dia memang ada no rasa malas begitu, rasa malas ini. Cuma setiap perkataan dari orang tua itu pasti ja tainga dang. Aduh, iyo, kong mau bilang musti bagini. Sama deng Sama deng mood booster ini. Mood booster. Jadi betul-betul misalnya mood. Paitua dang, paitua dang biking mood booster dang. Mama ada bilang, mama nyanda bilang dang, "Jangan dulu batona," atau gimana? Hei, so dewasa, so besar katu. Kalo kita, betul. Ngana boleh bagitu, Bray. Hei, tunggu, ini sudah meleset dari pembicaraan sepertinya ya. Oke, lanjut. Jadi dari inti masalah kasus pertama ini adalah support dari orang tua dan suasana yang kondusif dari keluarga lah. Oh, jadi kalo misalkan dia agak susah, sedikit susah batanya-batanya, boleh konsul online kan lewat aplikasi kan. Iyo, atau batelepon langsung pa depe dosen atau guru. Bachat, begitu kalo memang kurang mengerti. Oke, ini ada kasus kedua. Di sini diangkat oleh KPAI. Jelas dong KPAI. Apa depe kepanjangan, Bray? KPAI. KPAI. Halo? KPAI. Komisi Perlindungan Anak Iya. Indonesia. Indonesia. Pinter. Oke. 500 buat Ayuni. Jadi di sini dia ada bilang, so ada puluhan pengaduan, dorang mengeluh beratnya penugasan dari guru yang harus dikerjakan, masih banyak, dari sisi lain satu guru kong masih banyak lagi tugas dari guru lain. Nah, di sini, iyo, di sini. Gimana, Kak? Gimana? Jadi itu tugas dang bukan cuma satu guru, ada banyak guru yang kase tugas pa ini satu orang ini. Toh? Retno Listyarti selaku komisioner KPAI bidang pendidikan, dia bilang begini, pengadu dari Jakarta menceritakan kalau gurunya, nah ini sedikit berkaitan dengan torang pe ini, torang pe hobi mungkin, memberikan tugas membuat film pendek, mungkin ngana beking, dengan waktu hanya 2 hari dan harus diupload dengan minimal mendapatkan 200 like. Wih. Membuat film sampai proses edit tidak mungkin 2 hari, apalagi dengan kondisi guru, Gila sih itu. apalagi dengan kondisi, kapan kita bacerita dang kalau mau dibilang gila, tunggu dang ya. Apalagi dengan kondisi guru bidang studi lain yang memberikan tugas dan bahkan wajib diselesaikan hari itu juga. Bagaimana menurut ngoni membuat film pendek hanya dengan 2 hari dan harus selesai dengan dibarengi oleh tugas yang lain yang harus selesai itu juga? Kita tanya pa ngoni, berapa lama bikin film pendek? Tergantung, bray. Apalagi ini anak, tunggu, apalagi ini anak cuma di rumah, kong mau bikin apa? Cara cuci tangan, ha? Tips-tips cuci tangan, Q&A deng orang apa? Siapa? Film pendek. Boleh kase pendapat. Film pendek. Bagaimana cuci tangan dengan baik atau apa? Konten apa sto? Film pendek, TikTok. Yang babagoyang, babagoyang satu menit. Jadi Opa Geri deng Ade Ayuni, membuat film pendek itu di sini dia bilang sampai proses tidak mungkin 2 hari untuk membuat prosesnya. Jadi dari ngoni pe pengalaman itu film pendek itu bisa jadi berapa hari dang? So samua ya dari pra produce sampai dia production dang. Tambah ini, ngoni posisikan ngoni pe diri jadi dia, jadi ini anak ini toh. Ngoni punya tugas dari beberapa guru lain yang harus selesai itu juga, tambah itu film pendek harus selesai 2 hari maksimal. Bagaimana ngoni pe cara, bagaimana ngoni pe pendapat, deng sebenarnya berapa hari so kalau mau bikin itu film pendek? Ayuni. Kalau kita sih sebenarnya kalau film pendek, kalau waktu 2 hari sebenarnya boleh, asalkan cuma terfokus di situ, nyanda ada tugas lain. Kalau ada tugas lain, ini yang depe problem. Kita rasa susah karena film pendek, bro, ini film pendek yang torang itu memang mesti teliti bae-bae deng apa ya, mesti sesuaikan depe ini, depe musik, depe warna, depe ini, lalala, depe efek. Dan itu tambah ada tugas-tugas lain yang jadi torang pe pikiran, dan bisa-bisa jadi itu film jadi mungkin, mar kayak nda sesuai dengan torang pe kemauan. Nyanda maksimal, nyanda Iyo, maksimal. Oh, nda maksimal. Jadi no, jadi no, jadi jaha. Hasil jadi, jadi jaha, cuma jadi jaha. Heeh, jadi jaha, jadi jaha. Ya, begitu. Jadi sih jadi, mar ya sudah no, cuma begitu salah-salah no. Kita le bukan cuma itu le, tapi tugas le ada banyak kan, ya kita le sebenarnya ada le sih tugas begini sama yang ini. Depe waktu le, aduh, ada tugas-tugas lain lagi sama. Jadi, aduh, mau nda mau, lain kali ja bagadang ja bikin-bikin begitu, tetap depe hasil nda memuaskan no, karena ada tugas lain lagi yang harus kita bikin dahulu. Diprioritaskan, betul. Nah, kalau misalkan dari sutradara YouTube Rewind dua tahun, 2018. Nah, ini kita mau tanya pa sutradara YouTube Rewind 2017 deng 2018, bagaimana proses pra production sampai production sebuah film pendek, karena kita tahu ngana so pernah bikin film pendek deng Joshua Christian deng tamang-tamang lain toh. Ya. Nah, itu pun ngoni bikin film pendek ngoni gas dang. Nyanda dang toh, bray. Itu pun nyanda ada tugas lain. Bagaimana, bagaimana? Semua kan begini, ini torang bercerita di luar perkuliahan. Maksudnya kan ketika torang mau buat film pendek. Masalahnya mau buat film pendek itu tergantung mau film pendek yang durasinya berapa menit. Selama dia Ya, itu tergantung. selama dia itu dikatakan film, mau dia 10 detik sampai 1 jam, itu bisa dibilang film pendek. Begitu dang. Dan kalau untuk proses pembuatan, kita sih begini, kalau apalagi dorang bilang kalau misalnya 2 hari kong ditambah tugas-tugas, menurut kita le kurang sih itu. Kan ada dua model toh torang mau bikin film. Pertama itu pre-production. Pre-production torang susun naskah, torang susun skenario, torang reading pemeran utama, torang terus bikin depe dialog. Baru di saat itu kan baru ada production. Production itu depe proses syuting. Baru abis itu ada post production. Post production itu editing, ya kan. Belum lagi kalau misalnya editing itu satu kali, oh, puji Tuhan lah kalau so dapa ACC. Mar kalau misalnya dapa revisi, oh, ganti ini, ganti ini, ganti ini, ganti ini. Blah. Kan itu bisa makan waktu yang bisa dibilang, ya, kalau untuk sistem profesional kan ada yang sampai berbulan-bulan bahkan. Asli untuk demi sebuah film pendek loh. Kalau misalnya cuma amatiran-amatiran ya cuma torang-torang, paling satu minggu so boleh dang gas. Satu minggu le itu. Iya, kan? Itu le belum tentu, itu le belum tentu kita kase jaminan bagus. Tapi setidaknya ada usaha dang di situ. Torang kase Dan itu hanya fokus di pembuatan film pendek, kan? Nyanda ada tugas-tugas lain yang guru-guru kase. Makanya kita pas dengar itu dang, dengar itu langsung, wah, le Ayuni juga tahu. Wah, gila sih, apalagi kita deng Ayuni kan pernah di kru toh sama-sama, maksudnya Ayuni kita pe makeup artist, jadi tahu, dia saja tahu bahwa proses begini itu bukan rupa beking apa, mie goreng Indomie dang, bukan 15 menit langsung jadi. Membalikkan telapak tangan ya. Iyo, semua tetap ada proses. Belum lagi dorang keluar doi. Ini dana ini pengaruh sekali, cu. Betul. Iyo. Torang so menyimpang sih. Nyanda terbayangkan, nyanda terbayangkan kalau ini tugas ini diberikan kepada orang-orang yang pinggiran. Iya. Kepada orang-orang yang memang depe status ekonomi nyanda sanggup dang mau bikin sebuah film pendek, kan akhirnya mau bikin video 1 menit badisko. Iya. Iya, anjing. Iya. Tau ada singgung pa sapa no, anjay. Punchline disco. Nyanda basinggung, mar maksudnya nyanda mau, apa dia namanya, nyanda mau sama deng bikin film pendek begitu. Iya, film pendek, film pendek, kong depe terakhir kan punchline disco, iya toh? Iya. So ada kata-kata mutiara. Aku pergi ya. Jiji. Oh, ada apa? Mungkin sudah terikut drama ya? Oh. Kami suka drama-drama ya. Oke, oke. Jadi itu dua kasus yang torang mau angka sih sebenarnya. Bagaimana ini ade-ade sebenarnya perkuliahan atau yang masih di sekolah menghadapi, apa dia namanya? Belajar online, kan? Belajar online, kuliah di rumah. Kuliah di rumah tanpa pendampingan guru secara fisik tentunya. Ya, bersyukur kalau misalkan depe mama papa dosen atau guru toh. Baru kalau misalkan depe PR matematika kong depe guru sejarah. Iya, Tuhan. Depe mama papa kong dia belajar cuma biologi. Depe mama, nah, depe apalagi itu sih, Kak. Depe mama langsung matematika. Torang le kan ada matematika toh. Jadi Baik torang nyanda. Jadi dosen dang, iyo no, dia kata se mengajar lewat Zoom dang begitu lagi. Terus kayak dia cuma baca-baca begitu. Torang ya udah cuma tuh, kalau mau bilang mengerti 100%, torang nggak ada yang mengerti, pasti itu. Waduh. Jelas, memang sedikit susah. Heeh, yang pasti karena, biar suka, tapi karena, biar suka, tapi iyo, karena kan matematika itu memang rumit. Sama deng torang mau mendapatkan cewek, rumit. Iya, memang. Ais. La, la, la. Apalagi mau. Jadi, oke, begini. Jadi, depe kesimpulan dari Putri Ayu nih, ini sudah cerita masalah keluar dari jalur, jadi kita potong. Jadi, bagaimana kesimpulan dari Putri Ayu nih mengenai belajar online yang Ayu ini alami, mungkin depe positif deng negatif, secara singkat jo. Kesimpulannya dari yang torang bahas-bahas tadi apa? Heeh. Jadi, depe kesimpulan sih, kalau misalnya, kalau depe positif, mungkin mengasah dang torang pe pengetahuan tentang teknologi itu. Terus, jadi gila. Lebe. Itu sih, jadi gila pasti itu depe negatif. Oh. Itu negatif, Oh. Kakak. Gila, gila. Maaf, maaf. Terus, depe negatif sih. Jadi gila. Sebenarnya Depe positif cuma satu dong. Depe positif cuma satu dong. Luar biasa. Berarti dari tadi itu kita tunggu-tunggu depe positif yang kedua loh. Kong dia langsung bagi negatif. Berarti, oh, berarti kita cuma satu. Kong, oh, kong bilang kok singkat. Oh, ngarasa, ngarasa. Cuma satu. Nyanda, Bray, ngarasa tuh putar bale cewek tuh. Ngarasa tuh cewek putar bale. Putar bale. Nda, nda. Kau ni tahu tuh rule of, rule of apa? Rule of apa? Rule of life. Rule of love. Oh, rule of love, iya. Jadi, hukum pertama itu perempuan nggak pernah salah. Oke, inga bae-bae, inga bae-bae. Iya. Hukum kedua, kembali ke pasal pertama. Oke. Ayu nih, kalau misalkan bilang pa nga pe cowok, eh, bilang pa nga pe cowok itu. Apa? Itu no. Ingat. Supaya ngana boleh peras pa dia. Jelas. Betul sekali. Oh, oke, ya, kembali ke kesimpulan singkat dari Putri Ayu ini mengenai belajar online di rumah. Kembali ke kesimpulan singkat dari Putri Ayu ini mengenai belajar online di rumah. Kalau tadi kesimpulan mungkin tadi toh mengasah torang pe pengetahuan tentang teknologi, terus apa lagi tadi? Bahas-bahas. Jadi gila. Banyak, jadi apa namanya? Jadi banyak waktu berkumpul dengan keluarga. Iya, oh iya, ha. Jadi banyak waktu for berkumpul dengan keluarga. Terus tambah leh. Tambah no, kalau nggak suka. Oke, negatif, depe negatif, depe negatif. Depe negatif. Depe negatif. Memang kok suruh singkat. Jadi kita nih mau pikir-pikir ini Depe mesti negatif. Singkat. Depe negatif itu sih tugas, tugas deadline, tugas banyak, depe deadline. Terus mungkin lebih nda efisien karena torang mungkin ada rasa yang rasa malas begitu dang. So pasti itu. Jenuh kang. Dengan, heeh, so pasti. Heeh. Terus beli jajan, Ya Beli jajan. Tuhan. Kuota, Ya Beli kuota, beli, Tuhan. Udah ada. jajan. Beli jajan offline leh ini kasiang. Jadi sekarang pertanyaan terakhir. Jadi itu depe negatif toh. Oh, pertanyaan terakhir sekarang, Ayu nih so berapa kilo sekarang, berat badan naik berapa kilo sekarang? Eh, ini so keluar jalur ini. Offside-nya apa lo? Pertanyaan pamungkas. Offside. Menurut kita, berapa Ayu ni kilo udah naik ini, selama belajar Ayu ni ini offline? Selama dia kita lihat dang, depe badan stabil sih kita lihat. Beda deng torang di kita nae berat badan. Oh, jauh. Stabil. Tanya jo pa Ayu ni kita 2017 deng 2018 itu bagaimana depe beda. Nyanda sama deng, beda, jaringan kang. Nyanda sama deng jaringan kang. Iya. Pokoknya olahraga jo no, Kak, cari suar. Ini bahas apa, stabil kok? Terus. Itu lagi no, dari tadi da bahas-bahas apa, bahas-bahas kesehatan. Nggak, tadi da bahas-bahas berat badan ngomong. Oke, ini. Siapa sih yang udah tanya ini? Iyo no, heran le. Ini tapukul te. Oke. Bakal aja jo. Wow. Sudah, so boleh jo. Dah. Santai jo dang. Eh Deki, batanang jo ngana. Ih dodo. Deki le dang. Lala Rumengan. Lala Rumengan. Ih, poeki. Puki kau itu. Nyimak. Oh nyimak, nyimak. Closing jo. Oh, somo lebe lat kasiang. Nyimak. Oke. Karena nggak. Oke. Mengerti. Anak perawan somo tidor. Oke, sabar kwa mo closing. Oh maaf, maaf. Mana perawan kasiang. Oke. Oke, Ayuni, thank you for waktu, thank you for apa kote, sharing-sharing deng torang. Sorry kalo misalkan ada salah-salah kata. Dan sorry yang bikin jika ada kesalahan dalam jaringan. Enak. Thank you sekali lagi Ayuni. Thank you ya Ayuni. Iya. Atas waktunya. Sama-sama. Pokoknya ingat pesan Om ne, belajar bae-bae. Oke. Oke Om. Anjir. Oke. Deng, terima kasih for Agak ngeri ya. Oke, kalo. Iya. Ya. Kok agak ini ya? Agak cringe ya. Oke. Deng, terima kasih for Ruang Guru yang so Enggak. sponsor Enggak. pe video. Enggak. Enggak ada sponsor. Belum ada. Jangan lu sebut merek dong, goblok. Oh, belum ada, ta kira Ruang Guru. Jangan lu sebut merek, Bray. Kita udah mau nutup masalahnya, Bray. Jangan lu sebut ruang, ruang BKK atau ruang Oke. BK. Oke. Tunggu, Bray. Jang lupa juga subscribe channel Putri Ayuni. Oke, thank you. Ni, jang lupa subscribe channelnya Putri Ayuni. Oh, jelas. Pasti. Depe nama channel tetap Putri Ayuni. Ya toh, channel seputar vlog, seputar makeup artist. Konten. Depe IG le mo taru Ayuni? Foto vlog, iyo. Konten Depe IG le taru. Jelas toh. Terserah. Nanti kase tau jo depe IG. Iya. Pokoknya Ayuni pe konten-konten mengenai motovlog, enggak, beauty vlog. Enggak, enggak, enggak. Pokoknya ngoni mesti bauni. Kak Geri. Eh, hey, Hah? hey. Siapa? Itu motovlog saya, Bapak. Hey, Anda. Ayuni itu makeup artist. Oh, sorry, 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 sorry. Kita kwa ada akun da follow pa kita, jadi ta kira itu Ayuni. Motovlog kwa. Oh, ngana dang. Iya dang. Oke, sekali lagi thank you for Ayuni. Oke Kak. Bye-bye. Oke, see you. Torang bakudapa ulang kesempatan yang sama. See you, Ayuni. God bless. Di rumah jo ya, di rumah, di rumah. Oke, mantap. Ingat. Hashtag paling besar di rumah jo. Iya. Oke guys, thank you for watching our podcast. Yaps. And don't forget to like, share kalo ini bermanfaat for ngoni pe tamang-tamang bauni mengenai belajar online, depe keluh kesah lah. Iya. Tong jang lupa ngoni tong klik tombol subscribe. Deng komen di bawah kalo ngoni punya keluhan belajar online di rumah. Oke, Bray? Oke, see you next time. Bye bye. Bye bye.